မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ႁူမ်ၸူမ်းမႃး တွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူႈမႃးပၼ်ႁႅင်းတူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်း တၢင်းယူႇထုပ်ႉသေဢမ်ႇဝႃႈ တၢင်းၽဵတ်ႉၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၶႃႈႁဝ်းသေဢမ်ႇဝႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် ႁဵၼ်းသွၼ်လိၵ်ႈထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇၼႂ်းၸုမ်း มาตราแม่กน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ แม่กน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၸုမ်း แม่กน ၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈတေၵႂႃႇ สระอุ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေၵႂႃႇ สระอุ ၼႆႉၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ တေတွင်းၵၼ်ယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႈၽၢင်မၼ်း တေမိူၼ်ၼႆဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ် สระอุ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ၸွမ်းၵၼ် တူဝ်မႄႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ กอ อุ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ กอ อุ นอ กุน ၼႆႉၶႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈ ၵႃႉ တိုတ်ႉ ၼႃႉ ၽႅတ်ႈ ၵုၼ်ႇ ႁိၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သဵင်ၶႃႈၼေႃႈ။ กอ อุ นอ กุน ၼႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอ อุ นอ ขุน ၼႆႉၶႃႈ ขอ อุ นอ ขุน ไม้เอก ขุ่น ขอ อุ นอ ขุน ไม้โท ขุ้น ขุน ขุ่น ขุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ คอ อุ นอ คุน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်သဵင်သုင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သွင်ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ သဵင်တေမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ တေတွင်းၵၼ်ယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် คอควาย ၼႆႉပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သဵင်မၼ်းပိူင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ขุน ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် คุน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ขุน ဢၼ်ပဵၼ် คุน ၶႃႈ။ คอ อุ นอ คุน ไม้เอก คุ่น คอ อุ นอ คุน ไม้โท คุ้น คุน คุ่น คุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ขุน ขุ่น ขุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ คุน คุ่น คุ้น ၼႆႉၶႃႈ။ จอ อุ นอ จุน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ จอ อุ นอ จุน ไม้เอก จุ่น จอ อุ นอ จุน ไม้โท จุ้น จุน จุ่น จุ้น ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵေႃႈ วุน วุ่น วุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ตุน ตุ่น ตุ้น ၼႆႉၶႃႈ။ อุน อุ่น อุ้น ทุน ทุ่น ทุ้น ฝุน ฝุ่น ฝุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ลุน ลุ่น ลุ้น หุน หุ่น หุ้น ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်း มาตราแม่กน สระอุ ၵေႃႈမီးၵႃႈၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တူဝ်မႄႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇဝႃႈ တွၼ်ႈၽိုၵ်းလုၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ ขอ อุ นอ ขุน ขอ เอา เขา ขุนเขา ၼႆႉၶႃႈ။ ขุนเขา ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈပဵၼ်လွႆသုင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် တေပဵၼ် တေၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်လွႆသုင်ၼႆႉၶႃႈ။ ขุนเขา ၵေႃႈ တေပဵၼ် สันเขา ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉဝႃႈ ขุนเขา ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กอ ลอ อิ นอ กลิน ไม้เอก กลิ่น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กอ ลอ อิ นอ กลิน ไม้เอก กลิ่น ၼႆႉၶႃႈ။ กลิ่น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ฉอ อุ นอ ฉุน กลิ่นฉุน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กลิ่นฉุน ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ မီးမႄႈႁဵတ်းၶဝ်ႈၽၵ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၢမ်ႈလဵပ်ႈမႃးႁိမ်းႁွင်ႈမိုဝ်း ႁွင်ႈမိုဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ သွင်ႇၾႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈယိၼ်းဢၢႆၶဝ်ႈၽၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ กลิ่นฉุน ၼႆႉၶႃႈ။ กลิ่น ဢၢႆမၼ်းမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กลิ่น ၼႆႉပဵၼ်ဢၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ฉุน ၼႆႉပဵၼ်ဢၢႆမၼ်းၽၢၼ်ႇမႃးႁႅင်းၼႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈယိၼ်းဢၢႆၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กลิ่นฉุน ၼႆႉ ပွင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ รอ อุ นอ รุน၊ รอ แอ งอ แรง၊ รุนแรง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ รุนแรง ၼႆႉ မၼ်းႁၢႆႉႁႅင်းၼႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းႁၢႆႉႁႅင်းၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈ รุนแรง ၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းပိူၼ်ႈႁႅင်းၼႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ทำลายรุนแรง ၼႆႉၵေႃႈ ถูกทำลายรุนแรง ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႆႉ ၺႃးႁဵတ်းႁၢႆႉ ႁႅင်းတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ รุนแรง ၼႆႉ ပွင်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ กอ รอ อะ กระ ၼႆႉၶႃႈ။ สอ อุ นอ สุน กระสุน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กระสุน ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မၢၵ်ႇၵွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႇၵွင်ႈၼႆႉ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ กระสุน ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးၵွင်ႈၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ปืน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးၶႃႈၼေႃႈ ปืนใหญ่ ၼႆႉၵေႃႈ ปืนเล็ก ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵွင်ႈယၢဝ်း ၶဝ် ปืนใหญ่၊ ပေႃးပဵၼ်ၵွင်ႈပွတ်းၵေႃႈ ၶဝ် ปืนเล็ก ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ် กระสุน ၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်မၢၵ်ႇ ၼႆႉၶႃႈ။ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ ၼႆႉၶႃႈ။ ขอ อุ นอ ขุน ไม้เอก ขุ่น น้ำขุ่น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ น้ำขุ่น ၵေႃႈ ၼမ်ႉၶုၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးပိူင်ႈၵၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า คอ อุ นอ คุน ไม้โท คุ้น หน้าคุ้น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသတႅင်းတူဝ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ หน้าคุ้นๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ หน้าคุ้นๆ ၼႆ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈ ယၢမ်ႈႁၼ်ဝႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၽၢႆႇတႆး တေဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ หน้าคุ้นๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးသႂ်ႇပၼ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးသႂ်ႇပၼ် ไม้ยมก ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ တေယၢမ်ႈႁၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉၶႃႈ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ไม้ยมก ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ หน้าคุ้นๆ ၼႆႉၶႃႈ။ หน้าคุ้นๆ ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႃႈၶႂ်ႈမိူၼ်မိူၼ်ဝႆႉ ၶႂ်ႈႁူႉၸၵ်းဝႆႉၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ฝอ อุ นอ ฝุน ไม้ ฝุ่น ยอ เออะ เยอะ ၼႆႉၶႃႈ။ ฝุ่นเยอะ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ฝุ่นเยอะ ၵေႃႈ ပဵၼ်ၽုၼ်ႇမုၵ်ႉၼမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ วอ อุ นอ วุน ไม้เอก วุ่น วอ อา ยอ วาย วุ่นวาย ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ วุ่นวาย ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉယုင်ႈယၢင်ႈၵႂႃႇမူတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ วุ่นวาย ၼႆႉၶႃႈ။ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ ออ อุ นอ อุน ไม้เอก อุ่น ၼႆႉၶႃႈ။ น้ำอุ่น ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ น้ำอุ่น ၵေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉဢုၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ หอ อุ นอ หุน ไม้เอก หุ่น ၼႆႉၶႃႈ။ ยอ โอะ นอ ยน ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈမီး ต เต่า การันต์ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ หุ่นยนต์ ၼႆႉၶႃႈ၊ ပေႃးတႅမ်ႈ หุ่นยนต์ ၼႆႉ တေတႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီးပႃးတူဝ် ต เต่า ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးပႃးတူဝ် การันต์ ၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇသဵင်ၵေႃႈ တေလႆႈတႅမ်ႈပႃးၼႆႉၶႃႈ။ หุ่นยนต์ ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁၢင်ႈ ၸႅတ်ႈယုၵ်ႉ သႆးယုၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပဵၼ်ဝၢၼ်ႇ ႁဝ်းၵႆႉဝႃႈၼေႃႈ၊ သႆးယုၵ်ႉ သႆးယုၵ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈၵၼ်ၼႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈ သႆးယုၵ်ႉၼႆတႄႉ ဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်းပဵၼ်ၽုင်ပဵၼ်ၽုင်ၵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ หุ่นยนต์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ วอ อะ ยอ วัย รอ อุ นอ รุน ไม้เอก รุ่น วัยรุ่น ၼႆၶႃႈ။ วัยรุ่น ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းၵမ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉမႅၼ်ႈၽွင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တိုၵ်ႉမႅၼ်ႈၽွင်းယႂ်ႇမႃး ဢသၢၵ်ႈ 18၊ 19 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ วัยรุ่น ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ หอ อุ นอ หุน ไม้เอก หุ่น ลอ ไอ ไล ไม้เอก ไล่ กอ อา กา หุ่นไล่กา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ หุ่นไล่กา ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းလွၵ်ႇၼူၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းဝႆႉၼႂ်းၼႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ တေယၢမ်ႈႁၼ်ၵၼ်ယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵူၼ်း ဢဝ်ၽိူင်းႁဵတ်း လႄႈၵေႃႈ ဢဝ်သိူဝ်ႈမႃးသႂ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႆႇလွၵ်ႇၼူၵ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ထႆးၶဝ်ဝႃႈ หุ่นไล่กา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ กา ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼူၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၼူၵ်ႉပဵၼ်ၵႃ။ หุ่น ၼႆႉ ပဵၼ်ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ไล่ ၵေႃႈ လိုပ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ หุ่นไล่กา ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁၢင်ႈလိုပ်ႈၼူၵ်ႉ လိုပ်ႈၵႃ လိုပ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းႁဝ်းတႄႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ႁၢင်ႈၵူၼ်းလွၵ်ႇၼူၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ หุ่นไล่กา ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တွၼ်ႈၽိုၵ်းတူဝ်လႄႈ တင်းတေႃႇမႄႈမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ สระอุ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ၼိမ်ပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းၼႂ်းထႆးၶႃႈ ၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပႆႇလႆႈၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ပႆႇလႆႈတိတ်းတၢမ်း ၶျွင်ႈၶႃႈၼႆၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်း ၶျွင်ႈၶႃႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ၼိမ်ပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈ မႃးတႃႇသေႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃး ႁူပ်ႉထူပ်းၸွမ်းၵၼ်မႂ်ႇထႅင်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း ၸွမ်းၵၼ် ၶလိပ်ႉဢၼ်မႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတႃႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေၵိုတ်းလၢႆးၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ဝႆႉၼႆၵွၼ်ႇၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။